Kita doakan sama-sama, Alian mudahan diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halo dansanakku berataan, di mana pun buhan ikam berada, kawan lah, di situ jua aku ada, kawan ai. Hen, ya kalo. Jadi, kawan ai, selamat datang gasan buhan ikam, selamat datang di mana lagi, kawan lah, amun kada di OG Channel nih, kawan ai. Nah, ya kalo. Jadi, kawan lah, seperti biasa kaya itu nah, aku kali ini handak mereaksi pulang, mereaksi nang apa ya kalo, seperti biasa ai, kawan ai, video TikTok-TikTok dari buhan ikam. Video kiriman-kiriman dari buhan ikam nih ya kalo. Jadi, bubuhan ikam nih yang handak tahu isinya apa ya kalo, tonton video ini, kawan ai, sampai habis kaya itu nah. Sebelum aku menuju ke video reaksinya, aku handak menyapa-nyapa dulu kekawananku, pasukan Naxan ya kalo lah. Di grup tuh jangan tapi yang membahas inak-inak, kawan lah. Nah, boleh ai kaya itu nah, kita membahas sedikit-sedikit tuh boleh ya kalo. Soalnya kenapa, kawan ai? Nah, soalnya kaya itu di grup Naxan ni aku lihat kaya itu banyak jua nang gabung tuh yang belum cukup umur menurutku kaya itu nah, kawan ai. Tapi kada papa ya kalo lah, kita di situ sama rata kaya itu bekawanannya kaya itu nah. Jadi, tolong dijaga aja kekawananku lah, berataan, pasukan Naxan kita tetap bekawanan. Pasukan Naxan kita tetap solidaritasnya dijaga ya kalo. Wes. Oke, kawan lah, jadi aku kaya ini, kawan ai, mendengar habar yang kada nyaman gitu nah. Mendengar habar yang kada nyaman, kawan ai, salah satu subscriberku kaya itu meninggal dunia, kawan ai. Nah. Jadi, gasan buhan ikam kaya itu lah, aku jua kaya itu, aku minta mohon doanya kaya itu nah. Kita doakan sama-sama, Alian mudahan diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan inya meninggal husnul khatimah kaya itu nah. Nah, jadi doakan kawan lah, pasukan Naxan berataan kaya itu. Gasan kawan kita, pasukan Naxan nih jua. Nah, oke, kawanku berataan, jadi kawan ai, kada panjang-panjang lebar kaya itu aku ya kalo, kita langsung aja ke video reaksinya, kawan ai. Dir, Dir, itu cakep banget ya. Masya Allah. Pulang dari masjid kayaknya. Kasep pisan. Ih, eh, itu. Ih, ngelirik. Ih, pengen kenal. Semoga aja. Nah. Aduh, kawan. Aku, kawan ai, kada sanggup kaya itu nah, melihat kaya itu. Apalagi bedua kaya itu, bungas banar pulang tadi kan. Han. Aku merasa modelnya aku nang dianuinya tuh kaya itu nah. Nah, lalu aja buhan ikam nih, lalu aja pina hiri aku menyambat nang kaya itu. Nang kada kawa lalu betinggal sedikit pasukan Naxanku nih. Jadi, kawan ai, amun kita tuh dapat binian nang kaya itu tuh nah. Heh. Ngalih tuh pang, kawan ai, di kisah dunia nih terasa milik kita tuh pang sudah ya kalo. Sombong amat. Mah. Mah. Teteknya kelihatan, Mah. Kada sanggup, kada sanggup, kada sanggup, kada sanggup aku, kawan ai, melihat kaya itu nah. Bujuran kelihatan, kawan ai. Nah, ya kalo tadi kenapa videonya kesensor, kawan ai, sebujuran kelihatan kaya itu nah. Abang nih, jar, kaya itu, ada nang betakun kaya itu, abang nih disensor tarus jar kaya itu. Aku mencari aman aja, kawan ai, kaya itu. Nah, kina videoku kena teguran kaya itu nah, jadi aku mencari aman aja, videonya kesensor. Paham-paham ha buhan ikam, munnya handak melihat video aslinya, kawan ai, chat aku pribadi ya kalo lah. Kena kukirimi gasan buhan ikam, kawan ai. Uma lih, ding. Bungas, kawan ai. Sudah bungas ya kalo, bekerudung pulang kaya itu. Langkap sudah, kawan ai. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la إله إلا الله ما لنا رب سواه. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب في الشروق وفي الغروب. Tenang banar, kawan ai, aku mendengar kaitu nah. Jadi, kawan lah, dahulu, kawan ai, kaitu aku penyair jua, kawan ai. Wes, ya kalo lah. Jadi, kawan ai, kaitu lawas wahini kada menyair lagi, kawan ai, soalnya grup hapsinya kekawananku ni sudah ke sana kemari ya kalo lah, sudah ada yang bebini jua kaitu nah. Jadi kami tu kada tekumpulan lagi kaitu nah. Nah, kangen sebenarnya aku kaitu nah maulitan nih. Nah, nang kaini seharusnya dilestariakan, kada nang ubah naksan nih kam. Tapi kada papa pang ya kalo lah, itu hak buhan ikam kaitu nah. Amunnya aku nih sekedar malihat aja, mereaksi kaitu nah. Amun aku sariki kena kan, buhan ikam menyerbu aku buhan TikTok, harau aku nang kena sambati kena. Masih terlalu muda jadi mama. Salah. Aku terlalu muda untuk menjadi janda. Ya. Iya. Iya, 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 iya. Kada tahan aku melihat kawan ai. Urangnya bungas, semok, langkar, janda muda pulang. Nah, paham aku pikiran buhan ikam tuh sudah. Wes, pendekar nih. Ya, ya. Pantas ding ai. Aduh, kejadian pina koyo-koyo, joget-joget bakakaratian nang kaya itu. Pak, tahampas. Marasa lah ikam. HP kawan ai. Nah. Bagus kan leh? Aku nih kawan ai handak kaya jua kaitu bisi HP nang kaitu tuh. Tapi ininya kadida kawan ai lagi. Nah ya kalo YouTube belum 1000 subscriber aja belum cukup lagi kawan ai. Kadada gajihnya lagi kaitu nah. Nah, jadi gasan buhan ikam nih kaitu nah, ada aja kawan ai nang betakun kaitu, berapa aja gajih jah, sudah jah. Nah, jaku luput nini. Kada menuntun saku, kada tahu lalu jaku nang ini. Nah, aku nih kada begajih lagi kawan ai. Nah, buhan ikam nih kalo yang betakun kaitu nah, aku nih kada begajih lagi kawan ai. Jadi doakan ai kaitu nah kalo ada rejeki di YouTube nih ya kalo han. Jadi gasan buhan ikam kaitu yang belum subscribe kawan ai, lakasi di-subscribe kaitu nah. Han, Oji Channel nih lakasi di-subscribe kawan ai. Nyaman apa ya kalo, nyaman aku mun ada gajinya kaitu kawa nukar kamera nih, melihat lah buruk lalu nang kaini nah gambarnya kawan ai. Mahadangi kah? Editor berkelas kaitu nah. Walaupun kayapa, tetap sambatannya editor berkelas. Nah, jadi gasan ading nang tadi ya kalo, aku kada ingat nama ikam ding ai siapa kaitu nah. Nah, makasih gasan ikam ya kalo sudah mengirim video lawan aku kaitu. Nah, jadi jangan jara ding lah. Nah, ikam mengirim video lawan aku, pasti ku reaksi kawan ai. Nah, ya. Tapi ku pilih-pilih jua pang, amun pacang copyright kada ku reaksi kawan ai kaitu nah. Kasian kawan maulah video ya kalo. Mengejar kamu lebih baik aku mengejar angsa jarnya. Sebujur pang kawan leh itu, daripada kami nih kawan ai nah mengejar-ngejar ikam binian ai. Nah, belum tentu ikam balas. Lebih baik kami mengejar angsa, nyata kami dikejar balik kaitu. Editor berkelas, edit kawan lah. Ya am. Udah. Nah, nang di muka nih apa habar? Nah, di muka madat banar kawan ai. Ini pinanya tauntal apakah ini ya kalo, minum madat nang tadi. Eh, naksan rokoknya kawan ai. Rokok nah, isap-isap. Nah, pas bener. Pas bener nih. Pokoknya, beh, aku kada maisap naksan. Bang apa? Aku kok isapan ikam? Barang ai, asal jangan naksan. Nah, nah, kapungi urangnya. Jangan sehina-hina lawan kami pasukan naksan nih ya kalo. Kami ini banyak jua urangnya. Nah, di luar sana ya kalo kami begabung jua kaitu. Kam, begabung kami. Nah, apa, pasukan Gudang Jati ada kawan ai. Pasukan Naksan ada, pasukan Troy ya kalo bakakawanan aja jua. Nah, pasukan Roko Tukang kaitu. Bakawan aja jua. Nah, jadi Naksan nih bersatu kaitu, kolaborasi. Nah. Akai, basah kawan ai, basah. Aduh. Hmm, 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 hmm. Amun disuruh memilih kawan ai, aku memilih nang baju kuning kam. Kenapa aku memilih baju kuning kawan ai? Soalnya aku katuju kaya itu nah. Ada sesuatu nang maulah aku katuju. Cantik kon leh. Aduh, duh, duh. Bungas. Caka nungkar pang gigi palsu, Cil ai. Aduh. Ini gawian pasukan Naksan ja kam nang kaya ini kam. Ya kalo telinga kawan disatrum. Itu tadi kawan ai nang dipiciknya tuh tadi kawan ai, ada kalo yang bakas pancis kah apa kaya itu buhan ikam nyambatnya tuh. Yang inya bila dipicik kawan ai kaya menyatrum kaya itu ya kalo, itu mainanku bahari kaya itu nah. Baya bubuhan ikam Naksan nih gen ya kalo pasti suah kaya itu jua maudak mainan nang kaya itu tuh. Rami pang kawan ai rajin ya kalo, kawan haratan taungut-ungut kaya itu nah, kita anui di belakang kah, biasa di batis kah, ya kalo takajut inya. Nah, jadi bahari itu perasaku kawan ai, bahagia tuh kada bemodal. Mun wahini perasaku bahagia tuh bemodal kawan ai. Modalnya apa? Ya kalo amun kada ada bekota, hidup terasa hampa. Nah, editor berkelas nih, bagus juga diedit kaitu nah. Nikah, bapak. Berjabatan tangan, salaman. Salaman, salaman. Cium, cium, cium. Aduh, amang ni kada sabaran lalu. Muarnya aku melihat. Kaina-kaina kah, malam ngemalam kaina kawa ai kalo. Bilang menyusur nang kaya itik japun. Haru konaksan kawan ai. Ah, habis tambuk. Ah, habis ja tambuk ja. Kada bulih kaya itu kawan ai. Amun roko habis ya kalo bukah ka warung, nungkar roko. Mun kadada duitnya, dosa baroko. Ni buat betina plus 62, kalau memang semua laki-laki itu kau bilang buaya, jadi bapak kau apa? Cicak. Aku setuju kawan ai kaitu nah. Ya kalo kebanyakan binian tuh ini, inya bila inya sudah patah hati, pasti dah kita nih seberataan lakian modelnya tuh dicapnya tarus. Nah, palingan ikam sama lawan mantanku ya, palingan ikam sama lawan mantanku ja. Aku pernah pengalamanku kawan ai kaya itu nah. Wan, aku handak bercerita sedikit kawan lah. Nah, aku pernah menembak binian kawan ai. Kalo kada terimanya aku kawan ai. Jarnya apa? Aku jarnya masih trauma kaya itu nah. Menurutku jarnya lakian tuh sama. Jadi jarku kada, kada sama. Kada samanya di mana jarnya kaya itu. Sama ai jua ujung-ujungnya menyakiti ja. Jarku kada sama jar, amunku taganal jar kaya itu. Dan ya kalo walaupun buhan ikam kaya ini nah, misalkan ya kalo walaupun bubuhan ikam di belakang kamera tuh kaya apa kah, kaya apa kah, asal di depan kamera nih buhan ikam bagus kaya itu nah. Nah, ya kalo jangan menyempanakan kuitan. Nah. Tunggu yo. Makasih kawan lah yang sudah maedit tadi. Ucapakan terima kasih banyak kaya itu gasan editor berkelas pasukan Naksan. Wah. Oke. Guys, ini enak banget. Makan sticknya. Hello, it's me. Aduh, duh, duh. Jahil banar kaya itu ya kalo pasangannya nih. Tapi rame pang ya kalo lah munnya kaya itu tuh, perasaku rame munnya bepacaran tuh perasaku mau apa adanya kaya itu nah, modelnya terbuka gitu, anggap kawan iya jua ya kalo, perasaku rame yang kaya itu. Ini ada jua pacaran ini model kaya jaim-jaiman. Bila sudah berdua pacar ya kalo inya kisah supan-supan, makan aja wah kisah lambat makan. Coba di rumah, tulang-tulangnya dikucup. Banjarmasin. Abang gincu, kawan ai. Motor Honda Jazz. Beras Honda Jazz odong-odongnya. Yes, Honda Jazz. Aku kawan ai melihat binian kaya itu tuh, aku tadi kadanya kada tahan melihat muhanya, kecantikannya tuh pang. Aku kada tahan melihat tuh gara-gara tasnya, kawan ai. Nah, tasnya tuh kan tadi beselempang kaya itu kalo, talinya tuh halus. Imbah tuh takajal di tangah-tangah kaya itu, lalu modelnya tuh nampak, kawan ai. Nah. Nah kawan, amun sudah buhan TikTok nang kaya ini tadi nah kolaborasinya, ikam jangan wani-wani menyambati inya, ya kalo? Nah, kalo pina dikeroyoknya ikam. Jangan nang ada nang video nang apa tuh semalam, ya kalo, nang di reaksiku semalam nang menyambati-menyambati. Ada kaytu, mun kada suka ya itu hak buhan ikam, kada suka kada suka ai sudah, ya kalo. Jujur pang aku kada suka jua kaytu nah, cuma aku bediam aja. Nah, lawan jua aku katuju mereaksi nang bubuhan kaya ini, lucu pang perasaku wahini tuh, ya kalo. Nah, ada jin tandon nih, kawan. Tandon dibuati kaya itu. Macam-macam kakanakan wahini nih. Cil, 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 ucil. Aduh. Oi. Apa tuh? Cariakan pang sagan ulun ni nah laki. Nah. Tampulu lockdown ni nah kadada yang maongkosi, bacari kada kawa jua, maras banar. Barang ai nang kaya apa kah muhanya, ulun ni kada bapilih banar jua muha, asal batanggung jawab aja. Jaka kawa tu bos pang, Cil ai. Bos napa kah? Bos batu kah? Bos baras kah? Bos minyak kah? Bos tanah kah? Asal kada bos dusta aja, Cil ai. Nah, bujur. Jadi aku sebuting kawan lah bepesan kaytu imbah melihat video tadi kan, jar Acil tadi handak mencari laki kaytu nah. Pesanku sebuting gasan buhan ikam. Jadilah lelaki apa adanya, kawan ai. Jangan pendustaan, jangan kisah sugih. Nah, amun kada beduit, bepadah kada beduit lawan lakian tuh. Amunnya kada beduit, ya kalo, bepadah kada beduit lawan binian tuh nah. Nyaman inya menerima kita apa adanya. Nah, ini kada bepadah sugih, ya kalo, bisi apa, bisi apa aja. Ujung-ujungnya pendustaan. Nah, pasukan Naksan kadada pang nang kaya itu, ya kalo, kadada nang tetamu. Oke kawan lah, jadi video Acil nang handak belaki tadi, kawan ai, video terakhir kita pada hari ini, kawan lah. Nah, ya kalo, mudahan kawan ai buhan ikam katuju kaytu nah menonton video reaksiku nih, kawan ai. Lawan jua buhan ikam tuh jangan kada ingat pang kaytu nah. Mun hama dipicik kawan ai tombol subscribe tuh, dipicik tombol subscribe tuh. Nah, aku maulah video nih gasan buhan ikam. Ya kalo, lawan grup Naksan tuh nah diisii lagi orangnya. Nah, diramii lagi kaytu. Nah, di situ buhannya rami, tau lah, membahas nang macam-macam dibahas buhannya, ya kalo. Jadi aku bepesan kaytu nah gasan buhan bebinian nang gabung jua di grup Naksan, kawan ai. Buhan ikam jangan heran gitu, kelakuan buhannya tuh dasar kaytu sudah. Apalagi Amat Tanjung tuh, kam. Nah, mucil banar jua. Nah, macam-macam nang dibahasnya, nang apa-apa kah. Nah, ya kalo, tapi berkat Amat Tanjung jua jadi nang lainnya umpat mengkomentar kaytu nah. Umpat membalasi, umpat membalasi jua. Jadi terima kasih gasan Amat Tanjung nang selalu meramii grup Naksan. Nah, ya kalo lah. Tarusakan Mat lah, jangan dikasih kendor ja kali kece. Ya kalo. Oke kawan lah, sebelum aku menutup video hari ini kawan lah, aku handak mempromosikan dulu kawanku kaytu nah. Nah, nama channelnya kawan lah Diki Auzora, kawan ai. Nah, channelnya membahas tentang apa bang ya? Buhan ikam langsung aja gin lihat di channelnya tuh nah, di-subscribe ya kalo lah. Nah. Oke kawan lah. Jadi sampai di sini saja, kawan ai. Wah, bawa bahasa Indonesia aku. Jadi sampai di sini aja lah video reaksiku, kawan ai. Mudahan kita betamuan pulang di reaksi selanjutnya, kawan ai. Jangan kada ingat kawan lah dipicik tombol subscribe-nya, kawan ai. Bantu aku menuju 1000 subscriber, kawan lah. Oke kawanku berataan, terima kasih sudah menonton videoku, kawan lah. Tanpa diri.